Ana taeka te Atua ibukira inanon te tairiki aei e reke man te boki ae Taeka n Rabakau, ni mwakorona ae 1 ao kibuna ae 7. Ao e kangai taekan te kibu ae 7, kakauongo raoi bwa N na warekia nakoimi. Maakan Iehova boni moan rikin te ataibwai, ao akana nanobaba a ririba te atatai ma te reirei. Maakan Iehova boni moan rikin te ataibwai, ao akana nanobaba a ririba te atatai ma te reirei. Ke man te kibu aei, ao te koaua are e a tei bwa tibwangara ibukira inanon te tairiki aei, e kangai taekana: Maakan te Atua. Maakan te Atua. Te boki ae Taeka n Rabakau e a katauraoira nakon aroaro ni maiu aika raraoi ibukin te Atua ma taromauriana. Maakan te Atua are taekan tibwangara inanon te tai aei, bon teuana oin te reirei ae rangi ni kakawaki inanon te boki ae Taeka n Rabakau. E bon riki te reirei ae maakan te Atua bwa moanan te mwakoro inanon te boki aei. Bukin tera ngkai e riki bwa kanoan te moani mwakoro n Taeka n Rabakau? Boni kiingin aroaro ni maiu aika riai inanon te boki aei. Bwa ngkana e reke te oota inanon te koaua aei ae maakan te Atua, ao e na rangi ni maiu reirei onimakinan te Atua, ma ni maiuakinaki ma te koaua raoi. Te kantaninga ibukin maakan te Atua e aki nanonaki iai bwa te kakamaaku are e na riki nakoim n aron aikai: te maraki, te maroa, maakan te bwai teuana ae ko aki tataneiai ma ngaia, n aron te man ae te naeta, maakan te taokita ibukin te kowi, te winiti, bwa ko na itinaki, ke namakin ni maaku iroun te aomata n ai aron aika taekinaki aikai. Bon tiaki aio ae nanonaki n te maaku inanon te boki ae Taeka n Rabakau. Ae nanonaki raoi n te maaku ke maakan te Atua inanon te boki ae Taeka n Rabakau, bon te aroaro ni maiu ni karietata te Atua, te maiu ni karinea te Atua, tangiran te Atua ma butimwaean ana kantaninga ni kabane bwa maiura inanon te tai teuana ma te tai teuana. Kinaakira bwa taani maaka te Atua ngaira, ti bon riai n ata raoi te Atua bwa antai te Atua ibukira, ma te aonnaba aei, ao n reitaki ma te Baibara. Te Atua bon te tia karikibwai, ao e karikira naba ngaira aika aomata. Te Atua bon ara Uea, ao ngaira ti riai n ataira bwa toro ngaira ibukina. Te Atua bon Tamara, ao ngaira aika aomata natin te Atua. Man namakin aikai inanora boni kairara nakon kinaakira bwa taani karietata te Atua, taani karinea te Atua, ti tangira te Atua, ao ni butimwaai nanona ma ana kantaninga ni kabane bwa maiura. Tiaki ti ngaia, ma maakan te Atua bon te namakin ni maiu ae na ritinako ataakina inanoni maiun te aomata. Ao e riai te aomata ni maaka te Atua, ngkai ao rimwi n aki toki. Ngkai te Atua e nori arora ni kabane, e atai arora ni kabane, e rinanoi arora ni kabane inanon aika ti iangoi, ti taekini, ao aika ti kakaraoi inanon aua ni kabane. Maakan te Atua bon te kawai teuana n ibuobuoki nakoira ni kabane ngaira aika taan onimakina te Atua, n te ataibwai, te rabakau ae anganira nakoni buokara ma karinean ana kantaninga te Atua, are e na riki bwa buokara naba nakon totokoan aia reirei nanobaba, bwa ti riai n aki kakairi irouia. Nanobaba aika taekinaki inanon ara kibu aei bon aomata aika akea te karinerine inanoni maiuia. A aki tabe ma reirei riki tabeua aika kakawaki bwa a bon ataibwai riki inanoni maiuia. A aki ukoukori aroaro ni maiu aika raraoi, ibukina bwa a nanorieta ma ni kainikatonga n oin aia ataibwai. Aia kantaninga aomata aika nanobaba a aki kainnanoi ibuobuoki aika raraoi ngaiia, ke a aki kainnanoi taian ibuobuoki nako nanoni maiuia. Ni kaineti ma te Baibara, ao nanobaba bon aomata aika kakaitara nanon te Atua. Ao inanoni maiuia a kaakea te Atua. Ao a riki maiuia bwa taani kairiia aomata nakon taiani kabuanibwai, ao nakon te aki kamaiuaki. Ti kaungaaki i nanon ataakin ma maakan te Atua, bwa ti kona n totokoia nanobaba ma aia reirei, ngkana arona bwa ti kabanei nanora i nanon aroaro ni maiu aika e kantaningaira iai te Atua. Ke ti na karimoa nanon te Atua nakon nanoia aomata aika nanobaba. Ngkana arona bwa ti ongo aia reirei nanobaba, ao ti kaakea iai te Atua. Ao ai aron ae ti katokira naba man oin te ataibwai, ke te rabakau ni koaua, ae te Atua. Te Tua-Kaua, ni mwakorona ae 10 ao kibuna ae 12, e kangai taekana: Ao e tangirira iai Iehova bwa Atuara, bwa ti na maaka Iehova ae Atuara n nakonako i nanoni kawaina ni kabane, ma te tangiria, ma te toro iroun Atuam n nanom ni kabane, ao n tamneim ni kabane, ma ni kawakin ana taeka ni kabane. Bon iai kakawakini maakan te Atua, ma uaana aika kakawaki, ae te ataibwai ma te rabakau i nanoni maiun te aomata ae iri nanon ana kantaninga ni kabane te Atua. Uaani maakan te Atua i nanoni maiun te aomata bon reken ikawai ao kairiri nakon rikiraken onimakinan ao kakoauaan te Atua n te maiu. E bon riki maakan te Atua bwa kakabwaiaakin te aomata ae taua, ke ae kawakina te ataibwai. E na reke te kona n anai nanoia aomata, ni kamaiui tamnei. E na reke irouna are tangiria, ao e na reke taeka, maroro, ke reirei aika tangiraoi ma ni karaunano i nanoni maiuna. Ke taekana teuana, ngkana arona bwa a reke rabakau aikai iroum ni maium, ae kanoani maakan te Atua, ao ti tebo, e maekaniko Kristo i nanom, ibukin arom ma buokam ni maium. Bon aikai kantaninga aika kakawaki iroun te tia korea te boki ae Taeka n Rabakau, are e a kaungaira iai nakon neboan, kaueaan, tangiran, ao karaoan nanon ana kantaninga ni kabane te Atua, bwa e na teimatoa i nanoni maiura. Ti na teimatoa ni maaka te Atua i nanon ara iango, ni bwanaara, n ara mwakuri n taai nako, bwa neboana ao karineana, bwa e tautaeka i aonnaba ma kanoana ni kabane. Ti na bane ni kabwaia man ana taeka te Atua.